سیر ءِ سجوین دود ءُ ربیدگاں مارا بگوشت، دیوان ءَ بگوشت کہ ما سرپد ببین۔ ہئو واجہ، ہئو، ہمے پیما سیر ءِ بنداتی ءَ، سیر ءِ و بنداتی بازاں، بلے رئیں زاماتی ءَ، بلے زاماتی کنگ ءَ رئیں۔ و ہما بچک ءِ پت وت رو، اگاں کہ دگہ مردمے راہ دنت، ہمودا کہ وتی چک ءَ زامات کن، ہمائی ءِ پت ءِ گورا یا آئی ءِ مستریں مردمے گورا، و جنک ءِ پت ءِ گا یا مستریں مردمے گورا راہ دنت، تو اودا گڑا کسے ہبر جنی بی۔ ہبر جنی یعنی زاماتی بیت۔ گڑا پہ زاماتی ءَ گوشیت کہ پلانی چکیں، ما آتکگاں، یا پت گوشی منی چکیں، ما آتکگاں، و تئی چک ءَ و جنکے گا سانگمندی ءَ و کسیں تئی جنک ءَ پہ وتی کنگ ءَ، وتی چک ءِ جنین، جنین کنگ ءَ اتکگاں۔ او تو چے گوشے؟ گڑا آ کسیں ہئوکاں، آ ہئوکاں شریں، ما تئی چک ءَ زیراں، و منی جہاز کسے تو زانے، انچو سہر انت، و یا انچو زمینیں ملک انت، مچ انت، ڈگار انت، ہر کسے یک دود و ربیدگی بلوچاں وتا است انت، انچو چی انت؟ نی ہمے چیزاں گوشیت تو، و آ اے بچک ءِ پت ہئوکاں، بچک ءِ پت ہئوکاں گڑا کسیں زامات بیت۔ زامات بیت و زامات کنائینت، پت ءَ زامات کنائینت، دگہ ءَ زامات سیر ءَ، نی کہ چک ءِ پت سیر ءَ، چک ءِ مات و چک ءِ پت، یعنی بچک ءِ پت و مات کسیں سیر ءِ واسطہ ہنیاں زیراں، دگہ مسالو زیراں و کوشیگاں، آہاں یجہ کناں، کوشیگاں ودی کناں تو یجہ کناں و اے چیزاں کناں، دارچینی کناں، دارچیناں کاراں۔ گڑا کسیں، اے کسیں سیر ءِ لازمی چیزاں، ضروری چیزاں سیراں، سیر ءِ۔ تو اے کاراں کناں۔ و نپاداں دوچاں، بشانوا دوچاں، نپاداں، بشانوا، گندلاں، اے چیزاں چے کناں۔ و بانور ءَ ہاں پچ و گداں، بانور ءَ پچ و گداں، و ہمارچی کہ پت زاماتی ءَ رو کمو زر، کمو زر یعنی دانت۔ یک کمکے مقدارے زر دنت کہ اے نشانگاں، نشانگاں زاماتی روچا کہ دنت اے نشانگاں۔ نی گڑا ہمے کارا کناں۔ تو اے کار کہ رند، اے کاراں چہ رند۔ اے کاراں، ہمے کاراں کناں تو کوشیگاں و ہنیاں و دارچینیاں و داناں و آرتاں و درستاں چے کناں، اشاں چہ رند۔ گڑا یک روچے ایر کناں کہ پلان ءَ روچا مئے چک ءِ سیریں، گیشتر روچ آہانی دوشنبے و پشنبے و کسیں، ہمے روچاں وش کناں، ماہاں وش کناں، ماہ و روچاں وش کناں۔ و لہتے ماہ ہستیں، آ ماہان توکا سیر نہ کناں، ہنچے ماہ روچ ہستیں، ہما روچاں سیر نہ کناں۔ نیا روچ ماہ وش کناں تو گڑا چہ مرچی نی روچ ماہ وش انت، ماہ نی جل بندی ءَ، نی جل بندی بی، بنداتی جل بندی بیت۔ جل بندی ءَ نی روان جنین، جنین روان تو دیمترا روان۔ جلبندی ءَ جنین جم بنت و رونت و لاڑوا و نازینکا جنان بنت، نازینک جنان کنت، رونت و ہنی گونڈے گوں ہنی روان، روان جلا بنداں، جلا بنداں تو ہنی گون نہ، ہنی گون نہ، بلے جلا بنداں۔ جلا بنداں، جل بندگا یک بلائیں کیسیں چادرے، یا تحتی سرا بی، یا تحتی بی، مانی پوشنتے، اگاں کہ بنا بی، غریبیں مردمے بنا ایں۔ بنا ہمے مان پوشاں، ہمے کیسیں چادر ءَ بندنت و وانور ہما توکا نادیناں ہمودا و جلا بندنت و چیز ہمدنی بہر کناں۔ ورگی چیز بہر کناں، ہمدا بسکوٹ، مسکوٹے و حلوائے و ہر چیزے کہ گون نئے، بہر تار کناں۔ نی اے بیت جلبندی، جلبندی کہ بیت، گڑا کسیں۔ نی پدا ہمے شپ کئے شپا ہنی ایں، دوزکی ہنی ایں۔ دوزکی ایں، یعنی ہما برابر ایں، ہنی نہ ایں، دوزکی شپ، دوزکی شپ گوشنتی۔ ساروں کہ دستا ہنی کنن، دوزکی شپ ایں، جنین کسیں نازینک جناں، ساروں کہ دستا ہنی کناں۔ و اے شپ شو تو اندگہ روچا، اندگہ روچا نی روچا سیر ایں، نو ہمے شپ پدا اندگہ شپ کئے نی سیر ایں۔ نی اندگہ شپا سیر ایں، نی اے بیت نی سیمی شپ۔ سیمی شپانی سیریں۔ سیمی شپا سیریں، باز ایں، ہپت شپا ایں، وانور جولا ایں، باز ایں، تاکہ ڈڈیں شیہانی وہدا میتگاں تاکہ ماہے ماہیا، بلے غریب ایں، ہمے سئے شپیں۔ سئے شپا وانور جولا ایں، نو ہمے سیمی شپیں نو کہ ہستیں کسیا زورے ہا شاعریں، شاعر شپا شاعر بیت، پہلوان نندنت و شعر جننت، سجیں شپ داں سباہیگا داد دیوکائی بیت و شاعران داد دینت و زر دینت و شاعری بیت۔ اگر نہ غریبی و غریب دگہ دستا ہچ نہ بی، آ ہچ نہ کن ہمے شپا۔ دو سباہیگاں سباہ کہ بیت و سیر ہلیت، ساروں سیر ہلی نہ بیت، نہ کہ سیر نمشیں آخری روچ نے، سیر آخری روچیں و شعر و شاعری ہلیت و